Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр, кайы хире чоруп тур силер? Мен ам мындыг солун чүүл көргүзер деп бодап турар мен, бодум база шеневишаан. Бо чоокта чаа мээң чаңгысклассчым аалдап келгеш, ынак чечектеримни сөңнеп берген. Ам бо боодал чечек үр турзун деп бодаар болза, чүнү канчаптарыл дээштиң, делегей четкизинден дилеп көөрүмге, мындыг солун чүүл бар. Бо чечекти спрайтка тургузар деп турар. Спрайт деп суксун. Ам ол спрайт деп суксунну садып алыр дээш, садыгларга чеде бээримге, чок болган. Боттарыңар билир силер, ынчангаш бичии дөмейзимээр мындыг суг садып алган мен. База шыылааш, көрүп тур силер бо. Ынчангаш шенеп көрээлиңерем, кайы хире үр бо чечектер турар эвес. Эгезинде баштай бо чечектерниң адаан кескеш, ооң соонда бир аяк спрайт, бир аяк бо мындыг суксун, оон бир аяк суг немепкеш, холупкаш, бо чечектерни тургузуп каар деп турар. Амдыызында бо роза чечектер база чогум шыдажып турар. Лилия частып келген чаражын көрүңер даан. Бо үш дугаар лилия ам частыр ирги бе? Бир эвес бо сугга тургузуптарга, частыр ирги бе? Көрээлиңер че. Чаа, ам көөр бис, кайы хире үр мынчаар турар эвес бо чечектер. Чаңгысклассчымга улуу-биле четтирдим. Силерге база көргениңер дээш, кичээнгейлиг хайгаарап турганыңар дээш улуу-биле четтирдим. Бүгүдеге экини күзедим. Кел чыдар Чаа чыл таварыштыр каң дег кадыкшылды күзедим.